दायजी, म्हारे तो असो लगे, इना साल या सोयाबीन अने वो बांटदार दो ही बर्बाद करके छोड़ेगा। बेटा, ये बांटदार के तो छोड़, एके तो साल भर झेलनो ही पड़ेगो, पर या 100-125 बीघा की फसल उबी, एकी चिंता कर, कई करां एको। हाँ यार दायजी, वो पानी अलग सूझ नी पड़बन दे रियो, जेने काट दी, वो की सड़ा रियो है, और जे की उबी है, वो की खेत में तिड़ा रियो है। तू तो असो कर, दिहाड़क्या को झंझट तो छोड़, कई की हार्वेस्टर देख ले, तो सारी जमीन उसे ही कटवा लांगा अपन तो। हाँ दायजी, तम बिल्कुल सही कह रिया है। अब तक तो फसल सारी कट जानी थी, असे रापट रोले में रह गया अपन। मैं असो करूँ, जाऊँ हार्वेस्टर ढूंढ के लाऊं, अने उसे कटा लांगा सारी 100-150 बीघा जमीन अपनी। तू तो जा हार्वेस्टर ढूंढ ले, और सुन, 1 बीघा का 1000 रुपये ले अबरके, तो थोड़ी बहुत कम जमीन बता दे तो अपने फायदो हो जाएगो। हाँ दायजी, तो मैं जाऊँ, लेके आऊँ। इना साल तो सोयाबीन का बिटमाना ही हो गया यार। और रियो खियो 50,000 को दोचो उना बांटदार ने दे दियो। अगला साल सोयाबीन हार्वेस्टर से कटवाऊंगा मैं तो यार। ये देखो, लोग होन ने हार्वेस्टर से कटवा ली, दिहाड़क्या होन का चक्कर में नी पड़या। मैं भी आज हार्वेस्टर से कटवा ही लूं। अरे, मशीन तो रमेश दा का खला में खड़ी है यार। असो लगे इनने हेल दिया सोयाबीन यार। इनसे पूछूं चल के यार। अरे भैया। हाँ भैया, बोलिए। अरे भैया, हार्वेस्टर से सोयाबीन कटानी है यार। भैया, अभी तो टाइम नहीं है 2-3 दिन का, आप अपना नंबर दे जाओ, आपसे बाद में बात कर लेंगे हम, देख लेंगे जैसे भी है। तो नंबर ले लो इनका आप। हाँ, नंबर दे दो भैया आपका। अरे नंबर के कई करूँगा यार, सोयाबीन तो आज ही तिड़ री मारे, आज ही खेत कटवानो है यार, दूसरी जगह देखूंगा मैं। अरे कालापीपल में खड़ी तो है हार्वेस्टर यार, इना भैया होन से पूछूं यार। अरे भैया होन, हार्वेस्टर फ्री है कई? अरे भैया, 2-3 दिन तो फुर्सत ही नहीं है, बिल्कुल जान के जक ही नहीं है। बहुत तो मोबाइल नंबर ले जाओ तम, फोन लगा दीजो। अरे कई नंबर दे जाऊं यार, सोयाबीन तो आज तिड़ री है मारे, आज ही कटानी है सोयाबीन। फाटक पे भी नहीं दिख री यार। लो, इना फाटक के भी अभी लगनो थो। अरे यार, फाटक लग्यो यार। चलो, फाटक लग्यो जब तक महेश दा से पूछूं यार, इनके मालूम होयगी हार्वेस्टर का बारा में। अरे चेतन, आज तो बहुत परेशान लग रियो तू यार। अरे कई बताऊं यार बा, हार्वेस्टर ढूंढ रियो, तम देखो यार, तमारी नजर में है क्या कई की हार्वेस्टर? के तू दिहाड़क्या से कटातो थो नी, और मैंने सुनी कि तूने 50,000 का दिहाड़क्या लायो थो। अरे तम 50,000 की तो बात ही मत करो, मारो उसे ही दिमाग खराब चल रियो इना बांटदार का मारे। 50,000 का दिहाड़क्या ऊ लायो थो, मैं नी। तम तो या बताओ, तमारी नजर में हार्वेस्टर है कई? यार बेटा, म्हारी नजर में तो हार्वेस्टर नहीं है, म्हारी नजर में तो यो पान है, खाए तो खा ले। अरे कई बा यार, तमारे काम की टेम में मजाक सूझ री है यार। इना बा के भी जद देखो जदे मजाक सूझे यार। लो, फाटक अभी तक नहीं खुलियो यार। अरे हाँ, यही ट्रेन है यार। कई धीरे धीरे चलो, थोड़ी जल्दी हिट जा। अरे ट्रेन हिट गई, अब तो खोल दे रे फाटक परमेश्वरा। आयो रे माँ। चलो खुलियो, खुलियो फाटक यार। म्हारे या समझ में नहीं आया, नहीं, इतनी सी देर में इतना लोग गजब भेला हो जाए यार। ये आए कहाँ से इतना मनक यार? आयो रे माँ। इना साल तो हद हो गई यार, पूरा कालापीपल में घूम लियो, पर देखो एक तो हार्वेस्टर मिल जाए फुर्सत में। इना सीहोर रोड पे और देख लूं, आगे चल के कदी मिल जाए तो। अरे यार, खड़ी है, खड़ी है यार। आन दो, आन दो, आन दो। अरे थोड़ी को आन दो, पीछे आन दो। अरे भैया। हाँ? यार भैया, सोयाबीन कटानी है यार। काट देगा ना भैया, टेंशन क्यों लेना? अरे तो चलो, चलो, तमारी हार्वेस्टर ले चलो यार। अरे भैया, हम पागल है? हम 3 रोज से घूम रिया है यार हार्वेस्टर के चक्कर में। अरे भैया, गुस्सा क्यों हो रहे? पहले तमारी काटांगा, बस उनसे बात तो कर लूँ मैं। अरे भैया, ये 3 दिन से पीछे घूम रिया है यार, पहले इनकी काटांगा, फिर सांझ तक तमारे यहाँ आ जाएगा। अरे सांझ तक तो आ जाओगा नी? अरे हाँ भैया, सांझ तक पक्का में आ जाएगा, पर तुम जगह तो बताओ कहाँ है? अरे बगल में गांव है अपनो रामगढ़, वहाँ कोई से पूछ लियो पटेल बा को घर कहाँ है, वहाँ रोड पे ही है, कोई भी बता देगा तुम्हारे। ठीक है भैया, शाम को पक्का आ जाएंगे, चिंता मत करो आप। तो पक्का आ जाओगा नी, मैं जाऊँ फिर? हाँ हाँ, आ जाएंगे, आ जाएंगे। ठीक है। अभी मजा आएगा ना भिड़ू, पहले से नागिन निकाली, मुन्ना बटोड़ा अलग अलग। अरे कई करे दादा? अरे पटेल बा, मैं असी पूछ रियो थो, घर में दिवाली की साफ सफाई चल री, तो एके किनांग पटकूं मैं? मारा माथा पे धर दे। अरे इनांग जगह नी दिख री, इतनी जगह पड़ी नी है। अने सामान अमान जमा दे, सब अंडसंड पड़िया है। असे मारो दिमाग खराब चल रियो, हार्वेस्टर वालो अलग नी आयो जे में। हाँ पटेल बा। कई यार, तमारी कद की बाट देख रियो यार, अब आया तम यार। अरे मैंने की थी नी तमारे से, सांझ तक ही आवा है, अब बताओ तमारो काँ वो खेत और कितनी बीघा काटनो? अरे 100 बीघा है यार, वही काटनी है बस। 100 बीघा? कई पटेल बा, बस 100 बीघा? हाँ, 100 बीघा नी तो कई। हाँ भैया, बस 100 बीघा ही है, वही काटनी है तमारे। कई पटेल बा यार, इतनी झूठ काई ले बोल रिया है यार? उन दिन अपना नाना की सगाई का पावणा आया था, उन दिन उना ब्याई होन के तमने 150 बीघा बताई। कई नी भैया, 100 बीघा है बस, वही काटनी है तमारे। अरे पटेल बा, तमारे के झूठ बोलना में मजो आए कई यार। अभी 8 दिन पहले तो नाना का सगाई का पावणा देखबा आया था। भैया साहब। हाँ। थोड़ा यहाँ आओ। हाँ। तमारा सगाई का पावणा तमारे देखबा किन दिन आया था? उना शनिवार का दिन आया था। देख लो, उना शनिवार का दिन ही तो आया था, 8 दिन ही तो हुआ अभी। छोरा, तू कई कर रियो यार? जा घर में, जा घर में चाय की के आ। अरे भैया, एके कई सूझ नी पड़े यार, 100 बीघा ही काटनी है तमारे बस, 100 बीघा, ज्यादा नी है। पटेल बा, एको मतलब म्हारे असो लगे, या तो तमने 8 दिन का भीतर भीतर 50 बीघा बेच दी, या फिर इनसे झूठ बोल रिया। तम तो है जितनी बताओ नी, 150 बीघा, सगाई का पावणा आला के भी तो बताई थी अपन ने 150 बीघा, इनके बताओ 150 बीघा, है तो अपना कने। भैया, तम तो म्हारी सुनो, इनकने 150 बीघा ही है, कई शर्म बताना में, है तो। अरे भैया यार, मैं कई बताऊं, एके 2 महीना पहले बांटदार लगायो, एके कई भी सूझ नी पड़े यार, अपने 150 नी, 100 बीघा जमीन है, वही काटनी है बस। अरे कई यार पटेल बा, तम पटेल होके झूठ बोल रिया, मोए तो लगे तमारा बांटदार सही बोले यार, 150 बीघा, 100 बीघा बता रिया यार तम, नी काटनी, बताओ 100 बीघा, चल रे, चल रे बैठ गाड़ी पे। अरे भैया, सुनो तो सही यार, 100 बीघा ही है यार। अरे नी काटनी यार, तम झूठ बोलो। अरे मत जाओ भैया यार, काट जाओ यार, सुनो तो सही भैया होन। जाए काँ, आज तो थारे छोड़ूंगा भी नी, नेठम कई बर्बाद करने आयो कई तू? अरे पटेल बा, मैं कई तमे बर्बाद करबा आयो यार, तमी तो 150 बीघा के 100 बीघा बताओ यार, एमे कई फायदो अपनो? फायदो? मैं बताऊं थारे, आज हार्वेस्टर वाला 1 बीघा काटने का 1000 ले रिया है और अपने कितनी बीघा है? 150 बीघा। कितना पैसा बन रिया है? 1.5 लाख। 1.5 लाख? और मैं बता रियो थो उनके 100 बीघा और होता उनका 1 लाख, कितना को फायदो थो अपने? सीधा सट 50,000 को। 50,000 रुपये बच जाता। और जो तू 50,000 का दिहाड़क्या लायो थो नी, वो फायदो इन्हें गिण जातो औलाद।